कायो फती बुआ जी, कायो जमाई गावो नी? अबे वाता घणी कर ली आपणे, जमाई तो गई ला। ए, जमाई तो गावांगा लाड़ी, पर जमाई नगी नी आई रा, जमाई क्या गया? अरे बुआ जी, जमाई तो सगंदा के अंडे कूड़ो देखवा गया। वी लई गया वणा हंडे के सालो, थोड़ो टेम पारी जा, खेत में तो थायो मारा। काय रूपली, तू तो कपड़ा फेरी ने रकम फेरी ने तैयार बैठी है, ऐसे जावा की उतार लागी री कि थारे? फती बुआ जी, अरे मारे तो कोई उतार कोनी, पर अबे गीत गावांगा ने जिमांगा ने फिर मु तैयार वेती, ने वी माके घणा आगता है, तो फिर वी ये रिशा बरा लग जागा, अणी बले मु हेवरा उठीन तैयार वईगी। हाँ, जमाई तो घणो तेज है, तो वादी को बटको है। अबे देखो, जमाई गाऊं देखो मु, ने जमाई हामे लू देखो मु थोड़ो, ये मारो हंडो राखो थी सब। अगरबत्ती, क्या रवड़ी री तू है? या बाई जा मांगे मेरे, मी जमाई गावा, जमाई हुण जे ने हीक जे। अरे बुआ जी, थी जमाई गाओ, शुरुआत करो, मी थाको हंडो दांगा। सड़क सड़क पर वो जमाई सामने सांडा भराया सा, जरा ना वन के मसया वो कभी तो मन याद करोगा सा। यमना जो जमना वो सगज मसु नहीं रे सदेगा सा। मैं अंग्रेजी लोग गाड़ी तो मारे आगरण बेगा सा। मैं बड़ा सी लोग छुट्टी तो मन शाम को मिलेगा सा। सड़क सड़क पर वो जमाई सामने बाल बराया सा। जरा जीवन के मसया वो कभी तो मन याद करोगा सा। यमना जो जमना वो सगज मन नहीं रे सदेगा सा। मैं अंग्रेजी लोग गाड़ी तो मरी आगरण बेगा सा। मैं सपड़ा सी लोग छुट्टी तो मन शाम को मिलेगा सा। काय शांति, अबे तू गा कोनी, उ टोपी वालो जमाई गावे न तू, उ तू गा, उ घणो हऊ लागे मारे सबे। तू हारे तो जई री, था जीशा मालम कोनी, मोन लागे वी तो जावा देगा, कटे ई जमाई आपणे महंगा पड़ी जा कटे गाणा। हाओ बुआ जी, सही की रा थी, अरे रूपली का जीशा आवरा घंटा खान में, कई मालूम वी मारी बात मानेगा नी मानेगा, वी तो घणा अड़े ले हो, वणा तो विसारी कोनी के सोरी मेल दांगा, हाल तो वे ने पशाकुट करेगा। अरे भाभी, हमजा जे दी, हमजी जा प्रभु दा तो, अशी कई बात कोनी। ने सोरी बीमार वी जो कई जमाई ने थोड़ी बीमार कीदी कई। डेंगू वई गयो तो वणे तो। आपणे गांव में कतरा लोगा वई गयो। वे जे रह्यो तो, टेम साल रह्यो तो डेंगू को तो। मेल दी जो तो, कई बात कोनी। मान लेगा बात थाकी। रूपली, होज मत कर जो तो। था जीशा मानी जागा। ने भाभी, ती जमाई गावण में कंडे। दादा हमजाओ को हमजी जाओ तो। शांति, गा जमाई तू, थारो हंडो दांगा मी सब। काली टोपी वाला जमाई सा, अंग्रेजी बाल वाला सा, बालों में अंतर डालो सा, काली टोपी वाला सा। मैंने जल्दी जल्दी संदा भराया तो भी मोड़ा आया सा, जमाई सा मोड़ा आया सा, काली टोपी वाला सा। बालों में अंतर डालो सा, काली टोपी वाला सा। जल्दी जल्दी भोजन बनाया तो भी मोड़ा आया सा, जमाई सा मोड़ा आया सा, काली टोपी वाला सा। बालों में अंतर डालो सा, काली टोपी वाला सा। शांति जीजी, सही में थाने घणा रूपारा रूपारा गीत आवे। हऊ गायो थाने हो। काय अगरबत्ती, कई उबी वईगी? बाई जानी, गीत हुण ने हीक। काकी, मु तो जई री, मो तो नी आवे ऐसा गीत। मु तो खेलवा जई री बारे। फती जीजी, एक आधो जमाई और गाई लो, पसे खतम करा गीत। हाँ, मु गाऊं, मारो हंडो दीजो सब। हाँ, गाओ बुआ जी। जमैया या काकड़ रे, मारे काकड़ सूरज का रे रूपली? ओ बा, जीशा, या भी कई वेगा? काय रूपली की बाई, मु एक दन परगाम कई गयो, या सोरी के मेलवा के बले थने जमाई भी शुरू कर दिया है। क्या गयो मकोड़ो, मो बता मने, मन ती पूछ नो मो, मारी सोरी सोयाबीन कटावा बले ले गयो तो तू। रूपली का जीशा, ती ज्यादा हाका मत करो ना, पूरा गांव में हुणाओ मत। चुपचाप अणी सोरी मेल दो। कटे अणे बीमार वी जो कटे, जमाई ने नी कीधी अणे बीमार। या तो सोरी के मन ती गई थी सोयाबीन काटवा ने थकान के कारण ने, डेंगू के कारण ये बीमार वई। सब मालूम है मो कि कितरी बीमार यू मारी सोरी। मो ज्यादा हमजावा कोशिश मत कर, नानो बारक कोनी मु। काई शांति, थो नटी गयो तो 2 दन पेला मु कि मारे घरे मत आ जा आज के बाद। फिर आएगी तू। ने या बड़ी आगे वणी ने सब लोग जाने, में सबसे ज्यादा गीत गई री तू, आगे बड़ी बड़ी ने, हैं? मारी सोरी मेलवा की करी खुशी है तो। हर गया थी। प्रभुदा, वना बुलाया नी थी मु। ये भाभी घरे खेवा है ना मारे। जदे आई मु। फोकट मारे पे हाका कराई जरूरत कोनी। जई री मु तो। ए फती बुआ, थो भी अलग थी केणो पड़ेगा की? जाया थी। मकोड़ो क्या गयो? आवा दे वणे। बके बके लू उतारू वणकी। रूपली मेलू वणकी अंडे देख। आवा दे वणे। ती बोलो मत यो, लड़ाई मत करो। जमाई आया ने हर बारी बशाकुट करो। मन मार लो थोड़ो बहुत। मकोड़ा ती बात करया बाद ही मन मारू हूँ। आवा दे वणे।